Nin tepostlateki mihta kuakualtsin. Oh, oh, semi yeyehtik. Tlen nonon? Inon tepostlateki ahkuali omochi inik ome nomahuan. Achiton kipita paskao. Melahuak, ipampa se tepostlateki inik san sente maik. Ye in temauistli Rhitta, se tepostlateki tlen kiteochiua Toteko tonati. Itoka ken se ichpokatl. Se tlakatekolsol tlen san mimiloa ahueli kimahtoka. Noihki, nanmehuan ahkuali tonali nenkipia. Onanualahke san ipampa nanmikiske. Tikchiua san nehnehuik ken achto tikchiuaya, sin neli, ahmo titlakatl melahuak? Kema nitlakatl, yese noihki ne nitlahpak ahkopa nochi altepeme. Nika ijtik chikome hueyi tlahtlakoli, nioselo in hueimatilistli, xinechtokayotikan Totekotsin Escanor. Aik onikita se tlakatl ika inin chikotlamatilistli. Ipampa non itoka hueimatilistli yolkatl. Titlakatekolome tikate ahkopa nochi, ahueli tinechmiktis ihkion amoui timati. Kema, non ye nimatia. Tlamo inin mahuiltilistli ahmo yeskia pahki nopampa. Manechpopolhui, nikmakas ika nochi. Niman inin melate? Ahken! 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 Galan, axkan xia, ye. Notlanahuatil melahuak, iwan nikchiuas tlen onikijto. Xiuala, matimahuiltikan, tlakaton. Kuali ka, axkan niyau ne, mela? Ahmo kuali, niknekia nikixpantili se achiton itech melahuak nochikaualis, yese ahmo nihueli. Yotlan in mahuiltilistli. Tlamo tikchiuas timokuepas ipan tetl, ipampa itlachichiuilis in notlanauatil. Noihki mochiuas ika iaxkayo in tlanahuatili, tla kiposteki ahueli kixikos. Nesi tlen se tlakatekoli noihki momautia ixpan mikistli. Kuali, nikipopolhuis, ye okiyoutlaya ixpan nochikaualis. Axkan ken se yektlatlayokolistli nimitskahuas ma tikpepenas. Xmocholo noso xmiki. Nochi tlen noxpan kiyolkokolis iyalihtik, ayakmo yaotlasneki. Ne notoka Estarossa, ahka okimaka tlasohtlalistli itlanahuatil. Iknokokoneme, manechkahuaka, ne nikinpolos nanmokokolis. Tleka in tlanahuatili ahmo tekiti inahuak? Mela ahmo tekiti. Tleka nikyolkokolis ahka kachi ahchikahuak ken ne? San nimoknomati inahuak. Melahuak tinenmohueimati. Kema, ipampa inon ne nihueimatilistli. Escanor, nioselotl ipan chikome hueyi tlahtlakoli. Ye nikasikamati, te in tlakatl tlen onechpouili Melascula, aka kipolos Galan, mela? Manechpopolui, nichia amo tineyolkokolis. Tla motlanahuatil tekitiskia monahuak, ayokmo tipakiske tosepan. Te kachi paki ken onineltokaya. Neli, kema melahuak. Kuali olin yes. Tlen tikchihua, tiknamiki se tomin? Tikamati, inin tlaltikpak nochipa nechmautis. Inon tlen nikchiaya ika te, neli nimahuiltis hueli ika nochi. Tinenkuatlapolohtika. Inon notlachiuilis makuepalistli. Nikuepas hueli nochi tlatopehualistli ika ojpa ichikaualis. Ye nikijta, ipampa non yekin onechkoko san kotsi, melauak ne nimahuisti. Kanachi timohueimatis iuan tipakis, e? Achto nimitsmiktis, nimichilnamikisneki, ken timotoka? Notoka Escanor, xikpia mosotekonijtik. Amo neltoka senka timohueimati. Onimitsilhui melauak, momikis yes oui. Temauhtiki tonati! Hueimatilis tech. Inon oyeya se mahuistli tlahuitekilistli. Neli onechkoko, tla nikixtilis noyowal san kotsi tiotlaki, melauak otinechmiktiskia, yese axkan. Ye iman ipampa titlamiske inon. San nikualkaki inon monauak. Ueyi youali. Yotlan. Tlen tikilia? Makuepalistli. Noyowal okipolo motonal, kijtosneki tlen ika nahualo ne kachi kuali ken te, iuan makuepalistli mitsmakas te nochi tlahuitekilistli tlen tinechmakas. Tikajsikamati inon? Tikilia tlen notlahuitekilis amo mitskokohua, huan akin okijto? Tikilia tlen otikpolo notonal, huan akin okijto? Aik onikistek itlahuitekilis noka, akin inin ahkuali tlakatl? Ichikaualis nesi ueyi, kachi ueyi ken achto. Axkan, temauhtiki tonati. San ne nikijtohua. Ximiki. Escanor!